Wa jir mo trauje. Ani ñaŋ ara ñaŋ prede kan ñaŋ fatu. Ili kendi chome ka iga ŋara nano. Tene ne ño ekan ñaŋ fatu pred. Ele đa ili li wa wala ga ki kopo. Wala ga iki kopo iki gañala. Na iki kero atata inno rotria. Tadi ñano dero. Ili kelli ara galmar đërrǝŋaiđia, أو درس, أو lesson. Đërrǝŋaiđia iđi ŋuri ŋi ŋara chalorwa, 21. 21. يعني الدرس بتاع الـ21 أو 21. The lesson number 21. يعني đërrǝŋaiđia iđi, ŋuri ŋi ŋara chalorwa, 21. 21, zeme galogo, awi galogo. Fa ŋena ŋara inno aldr, anondr, kamaden de tirtio. Na ne chom ñagri ne ñawardi. Fa ŋen ŋapi, ami atǝrnio. طيب, lo ño da tamoli ñi. Wuli wojenta P. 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 زي الإنجليزي برضو. Algo te. P goɽra, P gǝta. P goɽra, P gǝta. Wuli ni ŋo jente P. طبعا era kala gamǝr O. Ala gamǝr O era ka. Wuli ni ŋo jente ta O. Na iga dala tinu. Alla ŋuli ŋi ŋalo maraŋ agite atewa gidalo talogol ŋiricin temu tuŋal. Era kala gamǝr O na gatal regidalo ولا O, P. يعني مثلا agi natrata a, ba, chi, di, ti, đa, e, ë, af, ak, i. Ja, ka, la, ma, na, ña, ŋa, O, P. Yaŋ lagi da. Ŋa, O, P. Ala lenjira wata. Lo ñega wata ta صورة zi. صورة zi wata ta zi. اللي هو al gida la ta ta lo dalli, or that is the room. You can say the room. الأوضة, le wajen tǝta yarte. Ndrǝŋandre chan, mu kena tǝta. Wadin deŋa ji iriŋ koŋkoŋ wani, زي ما wanda ta wani. P, pedia. P, pedia. Pedia. زي ده P و E و T و I و A. Pedia. لا، ممكن ana tǝrata برضو, lna, lna برضو. ممكن ana tǝrata pedia, أو lna. Pedia, يعني الأوضة يعني. Pedia. طيب, alma yatǝrnio. Leđa loađo pedia đaŋra? Yal ñogwa cutǝŋ. Leđa loađo pedia đaŋra? Leđa loađo pedia đaŋra? طيب. Pedia đoɽra na đabǝrano. Pedia đoɽra na đabǝrano. Ikal ñogwa cut, ima ñogwa cut, طبعا ده P, pedia. Pedia. Leđa loađo pedia đaŋra? طيب, alma yatǝrnio. Ata, ñere ñeto na ñata pedia đoɽra kaiñ. Yal ñorwa cutǝŋ. Ñere ñeto na ñata. Ŋe ka jadorwa ki أو ŋarbode الجملة siyatasi. Ñere ñeto na ñata pedia pedia đaŋra kaiñ. طيب. Na lemele to la. طيب. Ñere ñata pedia đoɽra kaiñ, لكن lemela ta pedia đaŋra kaiñ. Ta طيب, alma yatǝrnio. طيب, gata ñere e lemia laɽaŋa ëđǝñin na la P goɽra, P na صورة ño la tesi, pedia đi, أو lna. We can say it in English, that is but we said in our mother tongue language, pedia. Pedia. Or we can say it, pedia. يعني غرفة أو أوضة. زي ما yaŋ onda den. طيب. طيب, gata ŋoni pedia. Gata, leđa loađo pedia đaŋra? يعني yi loađo أو latuađo pedia đaŋra? Pedia đoɽra na đabǝrano. Pedia đoɽra na đabǝrano. Đoɽra na đabǝrano, يعني đar واسع. يعني đona يعني. طيب. طيب, gata ta, ñere pedia đaŋra kaiñ. بعد ما ñere ñeto latǝt pedia đaŋra kaiñ. يعني đaŋra يعني. Na lemele to na ndata đoɽra kaiñ. Sorry. Ñere ñeto na ñata pedia đoɽra kaiñ. Ñere ñata pedia đoɽra kaiñ. Lemele to, leto na ndata pedia đaŋra kaiñ. Lemele to pedia đaŋra kaiñ. Đaŋra كمان. طيب, alma yatǝrnio. Ŋen ŋen toloroŋ ata ta. Ñere na lemia laɽaŋa ipëđi ëđǝñin na landra ipëđi ulǝŋgi. Ñere na lemia laɽaŋa ipëđi ëđǝñin na landra ipëđi ulǝŋgi. يعني ëđǝñin laɽaŋa we يعني. Na ulǝŋgi ta landra. Ulǝŋgi. Igal ñata, algal durani tia. Ili kelle toralmar درس đomǝntǝŋ, أو đërrǝŋaiđia đomǝntǝŋ. Adam ta ta fekaŋno. Diŋ tǝta, atiña bagria wardi chom. Nermi ye chero le. Ŋata ya ñama. Tena ta trole kendri ketiña ñawitu warga kopo. oliki kendra. Idin naŋar ta ega jwa alaba jelo talator. Fa to ŋena ŋebǝrano no na ñawar. Elǝŋete. Fa ŋena ŋebǝrano ga awanata. Tǝtǝ ممكن ŋa Cristiano. Awate gerto ge gerto đe كمان. Na tirjo nolman lebaña ممكن wala gamataŋ ata banena ara talator ge kendriki. Gebaña wala gamataŋ ممكن يعمل little lo translation أو ترجمة ممكن na lo. Okay. Fa egal ndetiŋan ŋapi